Adishatz e benvenguts en aquí a Pau per descobrir lo festenal Hestiv'Òc. L'escasença de passar un bon moment en immersion dins la cultura occitana biarnesa. Hestiv'Òc fèsta sos 20 ans. O sabiatz? Anem, anam desirar un bon anniversari al president. Mercés, mercés. 20 ans, vertat qu'ei una data tà un hestau qu'ei importanta, e l'avèm volut plan hestejar, e ei una edicion hèra especiala, pr'amor l'an passat i a avut una espècia de pausa pr'amor deus Jòcs Olimpics, e tornam au còr de Pau tà har vibrar la vila e esperam hòrt de monde. Didier Foix, vous le connaissez tous. Que hè 20 ans qu'avèm lançat lo hestenau Hestiv'Òc dab quate autes amics e amigas, e que hè gai augan de véder que s'i tornam tà la 20au edicion, non? Auriatz pensat que durariá 20 ans? Vertadèrament non. Pr'amor n'èram pas segurs a la debuta que lo hestenau serà un succès, una bona enterpresa de cultura, mes qu'avèm hèit çò qui cau e çò qui calè tà har d'aqueth hestenau quauquarren de bon, quauquarren d'important tà la cultura e la lenga nosta e lo monde qu'ei present, alavetz qu'ei un vertadèr plaser de s'i tornar enqüèra. Damien Traille, c'est la force tranquille du rugby. C'est un honneur, une fierté pour moi d'être ici ce soir, dans ma ville de Pau, pour lancer ce festival. C'est la 20e édition, donc ça prouve qu'il y a une place pour les festivités à Pau. Et de voir tout ce monde réuni avec un temps adapté, c'est génial. Maintenant, en espérant que les gens profitent de ce moment de partage, de convivialité. En tant que parrain, il faut être ça aussi dans le partage, essayer d'être avec des gens, d'échanger avec eux, voilà, et de boire un coup, évidemment. On ne peut pas passer un festival sans boire un coup, avec modération. C'est profiter aussi en tant que parrain des festivités qu'il y a et mettre à l'honneur la ville de Pau. Hestiv'Òc es un festenal que s'anima tota la jornada. I a d'animacions pels pichons, pels grands, i a de bona mangisca, de conferéncias e tanben de la dança lo ser e de concèrts plan esperats sus l'empont bèl just al darrièr. Coma tròbas l'ambiança aquí? Aquí, ben, es tras que plan, aimariái plan veire tanben lo festenal del libre, e si que non, es tras que familial, tras que cool, ja que siá a gratis e dubèrt a totes, mòstra que vòl proposar, ben, l'occitan e la lenga e la cultura a totes, e trapi aquò plan brave e super. E incredible. Hestiv'Òc, dempuèi 20 ans, a convidat mai de 500 artistas venguts d'Occitània tota e de l'autre costat dels Pirenèus tanben. Es una primièra per tu de jogar a Hestiv'Òc? E ben, òc! Ai entenut parlar d'aqueth polit hestenau, mes es lo primièr còp que veni. De qué t'inspira aquí un festenal a gratis, popular e tot en occitan? E ben, es un astre, perque a Bordèu i a pas quauquarren coma aquò, es de la science-fiction per jo, donc sui vertadèrament plan content d'èsser aquí per jogar ma musica. Sèm aquí al Salon Literari e avèm trobat la taula de Contam. Bon, es una bona escadença, qu'imagini, de poder èsser present aquí sus un festenal popular e a gratis, non? Oui, qu'ei hèra important, pr'amor qu'ei lo moment d'encontrar monde, non pas sonque sus la tèla, mes oui, en vertat, qu'es sus la taula, com se ditz, au ligams dab lo public, mes a còps dab monde tanben d'associacion o dab vosautis a ÒCtele, donc qu'ei lo moment de s'encontrar, e donc qu'ei hèra important dens una societat a còps malmenada, donc qu'ei plan. Es una bona virada, un bon camin que pren Hestiv'Òc, segon vosautres, de far dintrar lo libre, la cultura? Ah, de segur, mes que soi un gran admirator d'Hestiv'Òc desempuish annadas e annadas, e que cau remerciar lo Didier Foix qu'an creat tot aquò, qu'ei extraordinari d'aver har cantar lo monde a Pau, la vila qu'avè un petit mesprètz abans, e véder tant de monde cantar e dab plaser la lenga deu país a Pau, qu'ei terrible, com lo Carnaval Biarnés o la Passem. Lo festenal que se ditz interregional, perqué aquel nom interregional? Pr'amor avèm per ambicion d'anar forçadament dens lo departament, mes anar dens la nosta region, qu'ei la Navèra Aquitània, mes l'Occitània ei hèra pròcha. E donc avèm l'intencion de desvolopar per l'aviéner de ligams, notament dab las vilas de Dacs, per exemple, mes Baiona tanben, mes de l'auta part tanben, dinc a Tolosa. Es complicat a l'ora d'ara de deféner un festenal a gratis consacrat a la lenga regionala? Quiò, mes que sabetz tot, o tot lo monde qu'ac sap, haut o baish. La question financiara qu'ei cruèla, mes qu'ei ua de las nostas prioritats e non baisharam pas l'ajuda e lo sostien a tot çò qui ei la difusion de la lenga e de la cultura nosta. Viva la lenga nosta! Viva lo Bearn! Viva l'Occitània!